Ang norokno mani khani hamjakma tei swmani chubai yapharo. Puila khe swngmung bai khe ang kok narwknai. Swngmung khe omono kaisa, chwng tamni bagwi tini oro kuthum lai? Chwng tamni bagwi tini oro kuthum lai? Angno swngano ang bo uttor rwanw. Chwng oro jotono thansa, thansa nainani, haiya khe ba Bubagrano logi rwnani tei chini manthai, chini naharmungno success khlainani, aboni bagwi chwng oro tini kuthum laio. Tini oro je nukmani, oro ani ma phani soman mangno bisi ba, chwng oro jotono oro thansani mario no naharwi chwng phailaio. Ang kok kwchanai jara khwnaui tongnai o mic o nogo achugwi khunju kwkrwk bai khwnaui tongnai borokni bagwi se ang kok kwcharo. Tamni bagwi hinkhe oro je achugwi tongnai i borok kubuino Bubagrano siniui chini thinang bo chini thinang kahamni bagwi borok already saui naikha. Ang oro achugwi tongnairokni bagwi ya, jara nogo khunju kwkrwk bai khe achugwi tongnairokni bagwi ang kok kwcharo. Phaidi, kok kaisa bai ang norokno kwcharo. Phaidi, chwng jotono thansani mario phailai chuano. Tamni hinkhe chini thinangni bagwi kaham kuk chwng tabuk mankha. Chwng bisi kolokma romwi kwbangma party khlai laikha, kwbangma dal bidal kwchak kwkhwrang kuphur hwnwi chwng khlai phai laikha. Bobo mankha, ao, chwng manya hwnya mankha, kwbangma kok chwng oro khwnai rwkha, chwng Tiprasa bwsarok aswk khe bwkha kaham. I chwng phaisingo kwlai thangnai chini Philip sir bini khugo bo chwng khwnakha, Tiprasa bwsarok wngkha khe muisrum hai hwnwi nai. Chwng abo hai bo khwnakha, belai nangmani kokno, tamo khe chini naharmung le kaisano wngthai, aboni bagwi joto chini Tiprasa dophani bwsa bwtwirok norokno ang koio, phaidi chwng tabuk thansani mario phailai chuano, chini thinangni bagwi kaham hwnkhe chwng khoroksa no mankha, abo wngkha sabo? Sabo wngkha sagadi abo? Chini thinangni bagwi kaham, chini bagwi jotono nini ani hwnyaui, kwchak kwkhwrang hwnyaui, wanjwi Tipra hwnyaui, chini dophano mwthangna bagwi, chini bagwi, sak thwi hor kolomtwi tiklai sapung thuyaui chayaui chini bagwi chaisogwi tongnai, chwng bono man